ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓟ꓿ ꓥꓪꓽ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓑꓯꓼ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓚꓵ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓲ ꓪꓽˍ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓰ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓙꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓯꓼ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓠ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓔꓳꓸˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓟ ꓡ ꓛꓱꓽˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓡꓰ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓚꓵ ꓩꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓙ ꓟꓳˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓶ ꓡꓰ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓘꓶꓽ ꓡꓳ ꓚ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓦ ꓧꓳꓸ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓦ ꓧꓳꓸ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓦ ꓧꓳꓸ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓢꓲˍ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓕꓳꓸ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓕꓳꓸ ꓧꓳꓸ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓬꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓫꓵꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓕꓳꓸ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓕꓲ ꓧꓪꓽˍ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓡ ꓕꓯ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓡ ꓛꓱꓼˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓖꓴꓽˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓤ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟ ꓔ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓚꓵ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓔ ꓑꓳ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓚꓬꓹ ꓪ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓪ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓔꓯ ꓛꓬꓻ ꓬꓰ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓛꓵꓻ ꓬꓰ ꓡ ꓓ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓡ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓔꓶꓸˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓟꓳꓻ ꓒꓬꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓴ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓬꓹ ꓪ ꓓ ꓢꓲ ꓪ ꓓ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓡꓳꓸ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓒꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓐꓱꓻ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓱꓻ ꓥꓳꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦ ꓔꓯ ꓛ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓓ ꓥ꓿